Program in ear kāālōt bwe jen roñjake ej eñin Juun Meto. Naan in Juun Meto ebwe an jeja roñjake rainin, im ej pojak ñan an jako ilo jeḷā ko ad āinwōt ad wōj jiṃor meḷeḷe. Naan in Juun Meto meḷeḷein ri jeḷā ro me reban po ilo meto kab ioon āne eṃōrā ikijjien ukoktak ko an lañ, lọjet, jidaakin iju, im aolepen men otemjej ko kōbwebweien lọmeto ilo tōre jab ko. Program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik kōjwōj ke rainin emaroñ ejjeḷọk kain armej rot in ejeḷā Juun Meto. Kōnke ekar pen bōke bwe ilo raan ko ekar jeja kain armej rot in. Āinwōt ke jet rekōn ḷak jeḷā meto, rejeḷā wōt meto, ak rejaje lañ. Jet rekōn ḷak jeḷā lañ, rejaje jidaakin iju, im bōkā, tartok in bōkā, kab jenḷọk in bōkā, im men ko āierḷọk wōt. Im ekkā aer kōn po ilo meto, ilo kapiḷak ko wōj reḷḷap. Eḷaññe naan in program in ej kwaḷọk ilo jọteen in, Juun Meto, ej juon naan eo ebwe an ḷap, im kain jeḷā in ekūtbuuj aolep jeḷā ko an lañ, lọmeto, iju, im aolep men ko wōj. Meḷeḷein, ñe rej jerakrōk, rejāmin po jān kapiḷak ko reḷḷap, kōnke ededeḷọk aer meḷeḷe. Eṃōj aer jeḷā kōn lañ, eṃōj aer jeḷā kōn jidaakin iju ko eḷḷap añier, eṃōj aer jeḷā kōn tartok in bōkā kab jenḷọk in bōkā, ilo iien eo ej poktak lọjet. Rej bar āinwōt meḷeḷe ñe añ jebwāāl in lọmeto, iuṃwin allōñ im wiik. Im ejjeḷọk men eo rejaje. Ekwe kain armej rot in me ekoba aolep jeḷā ippāer, ekkā ad kōn likūt etaer ri Juun Meto. Im eñin naan in, naan eo jej roñjake ilo jọteen in, im program in ej kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt an naaj maroñ. Juun Meto, ekadik pen kar bōke ilo raan ko ṃokta, im eḷapḷọk an naaj pen im ejjeḷọk ilo raan jab kein, ālikin ad wōj luuji jeḷā ko ad, im kar jab jitdaṃ im bōki, im kōjparoki. Eñin unin an Alele bōktok elōñ jabōn kōnnaan ko, kab bwebwenato ko ioon mejatoto in, jen kemour aolepen men kein wōj ṃweied, bwe men kein ejjab ejjeḷọk tokjāer. Ḷōmṇak ṃōk rainin, eḷaññe kwōnaaj tar lọmeto, ak kwōjjab jeḷā jidaakin iju, kwōiioon iju ko eḷḷap añier, im jorrāān. Ñe kwōjorrāān ilo meto, kwōjjab jeḷā kōṃadṃōd, kwōjaje kalur lọmeto, kwōjaje kōlñi, kwōjaje keellu pako, im aolep kain kōṃadṃōd ko wōj ilo meto, kwōjjab maroñ kōṃṃani, kōnke kwōjaje. Eḷaññe kwōjaje tartok in bōkā kab jenḷọk in bōkā, kwōnaaj bar jorrāān ṇa ilo meto. Kōnke kwōiioon bōkā ko reḷḷap aetier, im jerakrōk ie, koba ippān kōdọ ko wōj renaaj tak im kọkkurkure eok ilo lọle ḷapḷap ṇe ad. Jorrāān kein naaj ad wōt ilo rainin. Eḷaññe ilo raan jab ko ṃokta, ekwe rūtto ro rekōn jab po kōn kain jorrāān rot in. Eḷaptata ri Juun Meto ro ad. Im program in ej būroṃōj bwe ilo iien in ejjeḷọk ri Juun Meto. Ejjeḷọk juon emaroñ jipañ kōjwōj ak lọmọọren kōjwōj jān ad wōj naaj jorrāān ilo lọmeto, eḷaññe jej tar lọmeto im iioon kapiḷak ko wōj reḷḷap ilo iien ṇe jej tar lọmeto. Kiiō ebwe ad wōj meḷeḷe kōn jabōn kōnnaan in Juun Meto, āinwōt an kar program in kōmeḷeḷeiki, im koṃ naaj reiḷọk wōt im lo ke ejjeḷọk kain armej rot in rainin. Eḷaññe ekar jab jubūruoṃ ilo kōmeḷeḷe kein, ekwe itok ñan Alele, bwe Alele en bar jipañ eok juon kōttan. Ak ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jān jabōn kōnnaan in ad, im jenaaj kajjioñ bōktok jebta eo jān Kōle, ñan an waḷọk iṃaan mejād wōj kiiō im kaalikkar piit eo aer. Jouj im baj lale ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān Kōle, ālikin ad wōj lo piit kijoñjoñ eo aer. Im ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk kakkijeik kōjwōj im kōmenonoik kōjwōj ṃokta jān ad wōj naaj bar bwilōñ kōn men ko tokālik im kōjaaḷ ṃōk iien in ad ñan lowaan area eṇ an Robert Reimers Enterprises im lale ta ṃakūtkūt kein rej waḷọk ie ilo iien in. Jouj im lale ṃōk. Ālikin ad wōj kar lo ṃakūtkūt ko im ālikin aer kabwilōñ kōj kōn ṃakūtkūt ko ilo RRE, innām ilo iien in jej baj bwilōñ wōt ak jenaaj kajjioñ ṃōk jakeḷọk iien in ñan er RRE, ñan jebta eo an, ñan aer bōktok juon al ñan kōj kiiō. Kiiō ilo iien in jekōṇaan kaṃṃoolol jebta eo jān RRE im ḷak ṃōj jenaaj eṃṃakūt kiiō ñan ad bar bōktok juon pija jān collection eo an Joachim deBrum ñan ad wōj bar ṃōjake ilo iien in. Ilo pija in koṃij reiṃaanwaj im lo kiiō im ej jedmatmat ṇa iṃaan mejami, ej pija in ruo rūtto. Rūtto rein ej rūtto ro eḷap aer buñbuñ ilo bwebwenato ko ad im rekōn mour ioon Epoon ṃoktata.